Sumak pacha rikurikupan Warmi Rasu Mama Cotacachi. Imashinalla kanakupankichik, tukuy mashiyukkunallata allikuman kashpaka alli pachami kapankichik. Kay washapipi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Cotacachi kitipi kanakupanchik, ashtawankarin hatun punlla chayamushkami kapan. Chay kashkamantapash Calera llaktamanta ña tushuk mashikuna ña yaykumushpa kakripan. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Este es tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi. Hoy día es gran día, Hatun Punlla, Inti Raymi. Por tal razón, los comuneros y comuneras de Calera ya llega para realizar la toma de la plaza aquí en la ciudad de Cotacachi. Kay shinapacha Calera llaktamanta ña Cotacachi kitiman yaykumushka kapan, kay Cotacachi chawpipi hatun tushuyta paktachishpa kapankapak. Así se baila los comuneros de la comunidad de La Calera. Ya llegaron para realizar la toma de la plaza aquí en la ciudad de Cotacachi. Kay shina imamanta paktarikupan, ashtawankarin, Achil Taytiku, Inti Tayta, Allpa Mama, Yaku Mama, Wayra Mama, kawsayta kushpa, murukunata pukuchishpa, tukuykunaman karashkamanta, kushikuymanta, raymikunata paktachishpa kanakupan. Shinapacha Calera llaktamanta uchilla hatun, kay Hatun Punlla Inti Raymi kashkamanta kashna tushushpa yaykumupan Cotacachi kitiman. Ashtawankarin Achil Taytiku Pachakamak, Inti Tayta, Allpa Mama, Killa Mama, Yaku Mama, shina murukunata pukuchishkamanta, kushikuymanta, kay raymikunata paktachishpa kanakupan. Así es, la comunidad de Calera hace la entrada a la toma de la plaza aquí en la ciudad de Cotacachi. Ña San Francisco kitillipi kapan Calera mashikuna. Chaymi kapan runa llaktakunapak kawsay. Así es la vida de las comunidades. En este caso, la comunidad de La Calera. Shinapacha Matico Túquerres aswakuta karakupan. Compañera Matilde Túquerres está brindando la chichita. Shinapacha Calera tushuk wawakuna ña kay Cotacachi kitiman yaykumushpa kaparka, Inti Raymi Hatun Punlla kashkamanta. Shinami uchillamanta ña kikin takinakunawan, kikin tushuykunawan, rimaykunawan kay ñukanchik runakunapak kawsayta shinchiyachishpa kay hatun punllapi katinakupan. Los niños de la comunidad de Calera ya se tomaron al Parque Central de Cotacachi. Chay shinapacha Calera llaktamanta mashikuna ña Cotacachi kay kitiman yaykumushpa kapan. Hatun Punlla Inti Raymi kashkamanta kikin takinakunawan, kikin tushuykunawan, rimaykunawan. Shinami kapan runa llaktakunapak kawsay. Kaypi rikushpaka Calera llakta Hatun Punlla Inti Raymi kashkamanta. Así, los comuneros de La Calera se tomaron a la plaza central de la ciudad de Cotacachi por la fiesta del sol, Inti Raymi, en agradecimiento al Achil Taytiku que es Dios, Padre Sol, Madre Aire, Madre Tierra, y como también Madre Fuego por haber dado la vida mediante la producción de muchos frutos. Gaita takiwan wawakunata tushuchikupan. El compañero Humberto Tuntaquimba, así, con su flauta musical, nos hace bailar a los niños de la comunidad de Calera. Fila, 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 fila. Fila, fila, fila. Chay shinapacha tayta Humberto Tuntaquimba, shinallata mashi Ernesto Calapi, kikin gaita takikunawan wawakunata kay shina tushuchipan. Así nos hace bailar compañeros Humberto Tuntaquimba, Ernesto Calapi, con su flauta musical. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikkunata kumpashpa yallinakupashkamanta. Kaymi kaparka Calera llaktamanta sumak pacha hatun punllapi tushuy paktarikuy. Agradecemos por haber acompañado en este baile tradicional de la comunidad de La Calera, quienes tomaron al plaza central de la ciudad de Cotacachi por la fiesta del sol. Nos despedimos, que pase muy bien. Este fue tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay. Me despido, Rafael Pérez Anrango. Kikinkunata yanapak, Runa Llaktakunapak Kawsaymanta, Rafael Pérez Anrango, ña suchuripani. Tuparipashun.